大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namaka itjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Pitiru a tigami a tjaivililj, imaza i tua 3 a sulatan, imaza i tua 1 a kayan, patje 13 a kayan. 彼得後書3章1到13節。 Ljavetjek a sinikiljivak, ku sikimusalj tucu a seman tigami tjanumun. Aicu a masan musalj a ku tigami, ku sinipakipapaulingaw a penuljat tjanumun. Ula nakipauliulidan a nu varung ayaken. Ula mun a napaqenetj tua siniqaivu ka tjaisangas a kai, nua namasan paravac a rupakeljakeljang tua varung na Cemas, katua zua sinipazazekazekatj nua tja Malailaing a tja Kakiilingan. A mavan a sinitjaucikel nua marka sinkauljan a pasa tjanumun. Pai, a namasan tjaljaparavacan, ula mun a nakemeljang tu uri izua rusadjelidjeli a caucau, nu vilivililjan anga a qadaw, sa kiparaingi a nakuyakuya a saljingan niamadju a seman djeli a maya tucu. Matu nakiqeces timadju tu uri mangtjez a mumalj. Au ainu timadju? Pai tu pinacayan nua tja sevalitan a patje tucu, a nanemanemanga a ku kamayan anan, a kemasi tua vinqacan ka patagitagilj uri aya. Pai, tiamadju remanaw a remauraw tua ka sicuayan aravac a namasan kai nua Cemas, saka izuanga a kalevelevan, saka izuanga uta a kadjunangan, a vinqac a kemasi tua zaljum, saka minqut a kemasi tua zaljum. Pai a i kacauan ka sicuayan, namasan kai nua Cemas katua zaljum a sinikarimu saka maqulip anga. Ljakua aicu a kalevelevan katua kadjunangan tucu, namasan mavan azua kai nua Cemas uta a sika naizuanan. Au uri kamayamayanen a patje madjaljun anga a sipapapenpentan a qadaw, sa lamai tua sapuy a qemulip, saka uri siqulipan uta tuazua marka inika napaqaljay ta Cemas a caucau. Sinikiljivak a marka ku vetjek, maya remanaw aicu a masanitalj, a sipacunan nua Malailaing, a ita qadaw maru 1000 a cavilj, au a 1000 a cavilj maru itaita a qadaw. A sipasusuan nua Malailaing tua sinikiqeces nimadju, inika namaya tua kinemeneman nua marka caucau a zuma a gemaljugalju. A paqulid inika namaya tuazua. Namasikiljivak a kilalava tjanumun, ayatua inika saljinga tu tua izua a pasaqulipen nuka macidilj. Nasaljinga sakamaya tu kiumalj tua varung a caucau anga. Ljakua azua uri sipangtjezan nua tja Malailaing a qadaw, uri namaya tua sipangtjezan nua rucakacakaw. Tuazua qadaw a i kalevelevan anga uri zemaing a pasiqaca sa meneka. Au a nanemanemanga a i kalevelevan ki lamai saka kalekuya a kadjunangan anga katua nanemanemanga ki maqulip a penuljat. Nu mayatazua a maqulip aicu a pipenuljatan anga, a paqulid uri namakudanga mun nu a caucauan. Nakuya nu inika mun a namasan paravac, sa nu paqaljay tua Cemas tua nu kinaikacauanan. Sa nu kana namasipuzangalan a tjakaljava tua madjalun a kirimu azua pinenetj nua Cemas a qadaw. Pai, tua zuanga qadaw a i kalevelevan anga ki maljama saka ljekuya. Au a nanemanema anga ki ljamay sa madirenaw. Ljakua, namasipuzangal amen a kiljaljava tuazua sinikiqeces nua Cemas a vaquan a kalevelevan katua vaquan a kadjunangan, a nanguanguaq a kakudan uri kaizuazuanan anga izua. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 彼得後書的3章1到13節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen a mapuljat, 世界末日何時來 aya. 世界末日何時來？彼得告訴我們，世界末日遲遲沒有來，是因為主不願意有一人沉淪，卻要人人悔改。 我們不應該因此故意繼續生活在罪中，而是應該要努力過聖潔、虔誠的生活。畢竟世界末日臨到的日子雖然無法預知，但是每個人一定都會遇到自己的末日，也就是死亡。 因此，我們每個人都要好好正視死亡的必然，每天都要做好準備，而不是在意世界末日何時會來。Aicu mana siniparaluay anga ta pasemalaw tjanuitjen. 每個人一定都會遇到自己的末日，就是死亡。Siniparaluay aravac tjanuitjen a penaseqetjan a pasemalaw tjanuitjen. 自己的末日就是死亡 aya. 所以我們不要等到 nungidanga ki kemuda aya itjen, saka inika tjen a na kipapaulingaw. Saka a tucu a kadjamadjaman a sinipapaulingaw tjanuitjen. 每個人都會遇到自己的末日，就是死亡 aya. Saka 趁我們還有生命的時候，kisamuljai a papupicul tua mareka tja vetjek, tua mareka tja cemekemekelj, tua mareka tja sikataqaljan, la tjen a na kisamulja a kipalaing tua tja Cemas. Sa tja masitucu a kiumalj tua mana tja nakuyakuyanan tua tja kemudanga aya ken a paupicul a tisun a tiaken. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. 我聽過哪些世界末日的傳言？這些傳言帶給我什麼樣的影響？Aya sinipasemalaw tjanuitjen. La tjen a na kinemenem tua aicu a sinipakinemenem tjanuitjen aya ken a pasemalaw. Kiinuli. 主啊，幫助我，讓我不受世界末日傳言的影響，而陷入罪惡之中，並且時時警醒，心存盼望，過著聖潔、虔誠的生活。 奉主的名祈禱，阿們。Maljimalji. Maljimalji. Tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misilaselang a semupu a lemaluay tua kai nua Cemas. Masalu aken tu tjara kemeljang itjen tu 世界末日何時來 sinaya tucu a kadjamadjaman. Namaka tjen a na pulingalingaw, la tjen a na kisamulja. 我們珍惜我們還在世上的 aicu a tja kinikacauan. 不要等到死了，izua anga tjen a 後悔莫及 aya ken a pasemalaw. Papupicul tjanuitjen a mapuljat a tisun a tiaken a mareka ku cemekemekelj a mareka mapuljat anga imaza i kacauan a sinikiljivak nua Cemas aya ken a pasemalaw. 大家平安。